हाय रे मोरे बप्पा, हाय रे दादा रे दादा, एतना बड़ा बड़ा उज्जर उज्जर आलू दादा, आज तक अपने पूरे जिंदगानी में नाई देखन। हाय रे मोरे बप्पा, अरे बाप हो बाप, अरे ददई रे ददई, दखनहिया भतार काटी खेत में दादा, एतना आलू फरा बाटे। हाय रे बप्पा, अरे राम हो, लागत बा कि अखिया अखिया अब चन्हराए जाई, हम बेहोश होइके हमहीं गिर जाबे। हम कहत हन ना हमार बड़की जिज्जी कि खूबे आलू फरा बाटे दखनहिया के। देखो हमारे जिज्जी, अरे बिचवन में केतना आलू, राम हो राम। हाय रे मोरे दादा हो दादा, देखत हउ हमारे जिज्जी, हमरे सबके तो अखिया रिनिया नाई काम करत बाटे। जाने भगवान कहत ही, अइसे दखनहिया भतरा काटी क खेते में आलू होत है, अरोई होत है, लहसुन होत है, पियाज होत है, मरचा होत है, अब्बे हमरे सब कहूँ एक पेड़ जो बोए दी त जाने भगवान कहत ही जरती पर जाए, पुटपुटाए जाए ठंडिया में, फरबै नाई करी। और का जनी कैसे दखनहिया भतरा काटी खेतवा में एतना बड़ा बड़ा उज्जर उज्जर, रे बाप हो बाप, एतना गजब गजब आलू भय बाटे। अरे मोरी मैया हो, लागत बा बेहोशी छाए जाई रे ललकी हमरे बेहोशी। अरे बहनी, हम्मे संभाले के ताकत रख रे, संभाल हम्मे बहनी, संभाल। अरे, ई जौन दखनहिया भतरा काटी के बुढ़वा बा सल्लाहवा, हाँ। अरे सल्लाहवा, ओकरे खरते कवन कवन उपजवा नाई करत, हाँ। मरचा बोई, धनिया बोई, लहसुन बोई, मुरई बोई, गाजर बोई, आलू बोई, टमाटर बोई, हाँ। लगल कहूँ दखनहिया भतरा काटी सल्लाहवा के मानत ना, तो सल्लाहवा का जनी का और करत, हाँ। उनके सल्लाह में आग लागे, मरो नाई जात बाटे कि ठंडिया मर जाए, खतम होइ जाए, हाँ, नाही तो। अरे बड़की जिज्जी, एक ठे हमरहू सबके बूढ़ हैं दादा, कब्बो कब्बो आलू उपजावे के कौनो खेते बारी किनारे नाई जाती हैं, नाही तो का अपने सबके आलू नाई फरत हमारे जिज्जी हमारे। अरे अपने सबके खेत में का कम आलू फरत, लेकिन का करी, बुढ़िए बुढ़िए भतरा काटी बहुत बौराइ गई ना, पतोहन के हाथ से बनावा खाए खाए नाते ही नाते चर्बी छाए के बाटे। हाँ, घर में बस सूती बैठी रहिहैं, खेती बारी चिंतिए नाई बाटे। अरे हमारी जिज्जी, देर ना करा हो जिज्जी, देर ना करा, जल्दी से अलुइया लइ ले हमारी जिज्जी, भर ले तसला में भाग चली, नाय तो कहूँ आए गए दखनहिया एकर बुढ़वा, राम जाने एक्को करम नाय छोड़िया। हाँ, पूरा गाँव में मार के बेइज्जती करा दिया हमार, बेइज्जती हमारी जिज्जी हो। चला हमरे सब जल्दी अलुइया लइके। हाँ, रे ललकी सही कहे दादा, सही कहे। अरे दखनहिया भतरा काटी कम हरामी नाई यहाँ। अरे जाए के पूरा गौवाँ थरिया लै ली औ डंडा, पूरा डंका मार आई कि बड़की जिज्जी, ललका जिज्जी हमरे खेतवा हमार कुल अलुइया चोराए लै गई। तो ओसे पहिले हमार बहिनी हो, चला भर के लइके भाग चला जाई। है, नया साल में आलू का चोरी करेंगे, है, नया साल में आलू का चोरी करेंगे, आलू पराठा खाएंगे, नया साल मनाएंगे, ठीक है। अरे आलू चोखा खाएंगे, नया साल मनाएंगे, ठीक है। अरे आलू चटनी खाएंगे, नया साल मनाएंगे, ठीक है। तब का हमारे जिज्जी, ठीक तो हइये बाटे। हो बानी सबसे झकास हम अपने क्लास में, लड़का करेला सब मार बैठे खरते पास में, ठीक है। अरे हमारे जिज्जी, तू इतना खूबसूरत हऊ, लड़के का बूढ़ो तोरे पास बैठे खरते इंतजार करे। अरे दादा, मोय नहीं के बहुत मुस्कुला मार दे, बहुत जिद हो रहा था। अब्बे अलुइया भर देब मुँह महा, हंस नाए पैबू। हे बड़की जिज्जी, चला हो, हमार तो एक तसला भर के होइ गए, हम कौवा चलतू नहीं हमारे जिज्जी, नहीं तो कहूँ दखनहिया भतरा काटी आ जाई। हाँ रे, हम तो भुलाए गए रहन, चल दादा चल, नाई तो कहूँ आ जाई तो राम जाने अलुइया तो ले लेबै करी, ऊपर से कान जतरा मारी गरियाई रे दादा, चल जल्दी चल। चलो दादा, आलू तो लेन है, एक तसला भर के चलत है, एक कुकर में उबालब, अब आटा सानब, पराठा बनाउब, मरचा वरचा काट के खाब चुटुक काए। अब भैया अस खाब, अस खाब, जाने भगवान कि पेट फाटक नाव डराब। हाँ। अरे हे, कवन हऊ रे लोला लाल का नानी लोग भतार काटी, कवन हऊ रे हमार अलुइया उठा के लइके जाती है भर के, आँय? तोहर भतार लोग खने रहन कि तोहर ससुर कि तोहर आशिक लोग खन के गइने, आज जब भर के लइके जात हऊ। हाँ? अरे हमारे जिज्जी हो, जौना बात के डर रहा उहै बात होइ गइ। अरे हमारे जिज्जी, दखनहिया भतरा काटी आई, भागो दादा भागो। अरे भाग ललकी रे भाग। अरे ये हरजाई के बिटिया लोग, कहाँ भाग के जात हो भतार काटी लोग? रह जा, अब्बै एक लात मारा तोहर दिन के बारह मंड छितरा जे, रह जा। अरे हमारे जिज्जी भागो हो, अरे हमारे जिज्जी भागो, हम तो पीछे है दादा, भागो। हे माई लोग, तोहर भतार अलुइया खन के गए रहे ना, जवन आज भर के लइके चली गई हो, आँय? भतार कटल हुआ, करे कि जावा, तोहर सबके हम मनई बनाइ दी। अरे ललकी भाग, ददई भाग। हे, हे, रुक, रुक, माई लोग रुक। आ जा भैया, आपो सब लोग जवन में रहे हो दादा, ई नाई कहो कि देखा थे तो ला कमेंट में बता दी, हम दौड़त चली आई हैं। अरे जा, तोहरा सबके हम जितने मानी जानी थे ना, उतने तोहरा सब हम्मे मिटावतो भैया बाबू लोग, जाओ, खाली ललका दखनहिया के चाहा थियो, हम्मे नाई चाहा थियो, हम जान गए ना आज। लेकिन ई एक बात बा, छोड़ब तो नाही, चाहे जवन होइ जाए, हमहू पीछे पीछे जात ही। देखी कहाँ तक उनके सब जइहैं।